Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it, iha rai Timor, no mós iha fora de Timor, iha rai-li'ur, iha mundu tomak. Uma-kreda fó mai ita biban sagradu ida, tempu lulik ida, ou biban lulik ida, atu ita selebra Domingu Ramus, iha 28 ida-ne'e, domingu 28 de março de 2021. Iha leitura sira ne'ebé mak Domingu Ramus oferese mai ita, tantu husi Isaías, Filipe, no Marcos ou João. Leituras ne'ebé mak ita rona iha Domingu Ramus, fó hanoin fila fali mai ita katak Domingu Ramus bele sai hanesan portaun boot ida mai ita atu tama ba Semana Santa. Ita reflete Jesus ninia moris, Jesus ninia terus, hanesan João haktuir, ou hanesan Marcos haktuir, atu fó hanoin fila fali mai ita, ita husu pergunta ida. Tanbasá mak Maromak nia Oan rasik hakarak terus ba ha'u? Ou tanbasá Maromak rasik hakarak terus ba ha'u iha nia Oan-Mane ne'ebé maka ita bolu Maksoin, ita bolu Libertadór? Ita mós bele husu fila fali ba ita-nia an rasik pergunta pesoál ida ba ita ida-idak. Tanbasá mós mak ha'u rasik terus? Se ha'u iha terus ruma karik, tanbasá mak ita ema terus? Terus ka sofrimentu ne'e faz parte da dimensão viva, faz parte da dimensão real, realidade de vida ida. Wainhira ita la terus, ita la aprende buat ida. Tanba ne'e, maluk sira, Domingu Ramus fó mai ita atu ita hanoin fila fali katak labele ta'uk atu terus. Labele ta'uk atu hatama an ba prosesu sofrimentu nian. Tanba ho terus, terus ne'e fó mai ita vantajen atu krese, vantajen atu ser purifikadu, vantajen atu dezenvolve ita-nia an. Ema ne'ebé mak la iha kapasidade atu terus, ema ne'e mós la iha kapasidade atu sente, atu saboreia gostu ka sabór moris ne'e nian. Ho sofrimentu, ita komprende liután sentidu moris nian saida. Tanba ne'e, pontu rua ka tolu ita hakarak reflete hamutuk iha Domingu Ramus mak ida-ne'e. Oinsá mak ita ho fidelidade atu la'o tuir Na'i Jesus iha Semana Santa tomak. La'o tuir Na'i Jesus ho maneira ida ne'ebé mak meditativa. La'o tuir Jesus ho maneira ida ne'ebé mak kontemplativa. Komprende sentidu sofrimentu nian, sofrimentu ida ne'ebé mak halo ita krese. Sofrimentu ida ne'ebé mak purifika ita. Sofrimentu ida ne'ebé mak halo ita sai pesoa ne'ebé mak komprende liután sentidu sofrimentu nian rasik. Segundu pontu, ita hakarak husu grasa atu Domingu Ramus lori mai ita atu iha ita-nia sentimentu kosmolojia nian. Katak sá? Hadomi mundu, hadomi umanidade. Katak Na'i Maromak labele hasees nia an husi mundu. Na'i Maromak labele hasees nia an husi umanidade. Sá tan ita ida ne'ebé mak hanesan homens e mulheres, hanesan komunidade umana ne'e. La iha Na'i Maromak, la iha ezisténsia umana. Tanba ne'e Domingu Ramus fó hanoin fila fali mai ita ezisténsia da vida, liuliu ba sira ne'ebé mak fiar iha Na'i Maromak. Sá tan ba ita sira ne'ebé mak fiar iha Na'i Jesus. Terseiru pontu, Domingu Ramus konvida ita katak atu ita seriedade ida. Sinsera ho ita-nia vida fiar nian. Sinsera ho ita-nia vida domin nian. Sinsera ho ita-nia vida ida bolu naran katak esperansa nian. Domingu Ramus mós kuda ita-nia fuan atu ita iha esperansa. Katak terus, kanek, todan, mate, la'ós katak hanesan odamatan ida be taka ita ema atu labele tan no dezenvolve. Terus, mate, todan, esperiénsia umana ne'ebé ita hasoru, la'ós buat ida ne'ebé mak atu blokeia ita, blokeia ita. Maibé fó mai ita katak atu ita loke an simu liután realidade katak ita ema nafatin. Maibé labele haluha katak iha ita-nia umanidade, Na'i Maromak nia divindade haksubar an ba. Tanba ne'e ita husu grasa atu ita rekoñese katak iha ha'u ninia ezisténsia umana, Na'i Maromak ninia divindade mós haksubar an ba. La iha ema ida ne'ebé mak moris umanamente de'it. Ema moris iha dimensaun umana nian, iha mós dimensaun divina nian. Entaun Domingu Ramus fó mai ita rikeza espirituál ida katak ita rona istória, sofrimentu no mate Na'i Jesus nian iha Kristu, atu halo ita-nia moris ne'e iha liután valór, atu halo ita-nia moris ne'e iha liután folin, atu halo ita-nia moris ne'e iha liután sentidu. Maibé ita-nia moris hanesan ema katólika la para, la estagnadu ho Jesus nia mate iha krús. Iha tan pasu ida be ita sei hakat hamutuk ba, bolu naran Domingo da Ressurreição. Domingu Ramus prepara ita atu la'o iha Semana Santa tomak, atu depois tuirmai selebra Domingo da Ressurreição ho fuan, isin no klamar moos. Dezeju ba imi um bom domingo e bom Domingo Ramos 2021 nian. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.